हाँ जी, क्या लेंगे आप? देखूँ के चीज लेऊँ। मैं उनका गिफ्ट पैक कराण लग गई, घणा ही टाइम लग गया उड़े। उनकी रिएक्शन देखियो। खोलो जिन गिफ्ट्स में। नहीं, पैकिंग खराब हो जाएगी बेचारी की। पैकिंग तो होनी है। पैकिंग पुकिंग ना देखे, ये देखो। राम राम जी सारा ने, आप सबका पवार फैमिली व्लॉग्स में स्वागत है और एक नए व्लॉग के साथ हम फिर आगे हैं। और आज का दिन बहुत दिनों बाद आया है। एज़ पर भाई 12th के बाद हम सारी फ्रेंड्स अलग अलग हो गए थे और वे दूसरे कॉलेज में पढ़ने लग गई थी। जो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, जो हमारा चारां का सर्कल था, और वे दूसरे कॉलेज में पढ़ने लग गई थी, हम दूसरे में पढ़ने लगे थे, तो वो आज आवे हैं रोहतक जस्ट हमते मिलण और हम सारे आज करेंगे बहुत सारी मस्ती। और मतलब इतने दिन के बाद उनते मिलूँगी तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और मैंने सोची है भाई उनते कुछ गिफ्ट भी लेके जाऊँ। निशान, तू गेस कर के लेके जाना चाहिए, बता भाई। हैं? पेन। पेन? अगर तेरे दोस्त आते तू के लेके जावे? मैं खान पीन का लेके जाऊँ मेरे। खान पीन का लेके जावे। पर मैं कुछ इसी चीज लेके जाना चाहूँ कि भाई उनके साथ वो बहुत टाइम ताईं रहवे। अच्छा, वो डेली यूज में यूज होवे? डेली यूज में यूज भी होवे और ना होवे तो मतलब वो रखी रहवे और अच्छी लगे। कुछ इस तरीके ते लेके जाना चाहूँ हूँ। और लेट्स सी मैं के लेके जाऊँगी। तो भाई इब वे आण लाग रही हैं, इब आई तो ना हैं, तो फिर मैं याड़े ते जाऊँ हूँ रौनक के धोरे और फिर उनते मिलांगे। और उससे पहला रौनक ने भी ना बताऊँ मैं कि मैं उनते गिफ्ट लेके जाऊँगी। लेट्स गो। Let's go. या है भाई शॉप, इस पे आगे और इब देखूँ हूँ के लेणा है, के ना लेणा है। कप भी हैं, फिर कप का ट्रेंड कती पुराणा हो लिया है, तो मेरा कोई मूड नी कप वगैरह का। इब देखूँगी के लेणा है। हाँ जी, क्या लेंगे आप? देखूँ के चीज लेऊँ। बता भाई, तेरी पसंद बता, के चीज लेणी चाहिए? लॉकेट, ब्रेसलेट। ये बुड्ढा बुड्ढी ले लूँ? भाई गिफ्ट हो गए हैं पैक और बहुत अच्छी चीज़ है, कती स्पेशल है। जब वे खोलेंगी तो आप भी देखियो के चीज़ है। और मन्ने तो बहुत पसंद आई, पर पैक कराण में और सिलेक्ट करण में और एक और चीज़ करण में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, कती आउट ऑफ टाइम हो गई हूँ। वे आ गई हैं PG में और वे ऊपर हैं। मैं उनका गिफ्ट पैक कराण लग गई, घणा ही टाइम लग गया उड़े। उनकी रिएक्शन देखियो। ऐ, भूत हूँ? क्या मेरे कान पे मारोगी? और कित हैं वे? वे कित हैं? वे कहाँ हैं? कहाँ हैं? खतरनाक इंसान। बहुत सुंदर लग रही है। हेलो। क्या हो गया? कुछ नहीं। हेलो तानू। क्या हो गया ये? क्या हो गया? क्या करो? कुछ नहीं यार, तू परे रह थोड़ी देर। क्या हो गया शिवम, तू बताओगी तो मेरे रुक जा यार। ओ माय गॉड। हाँ, हाँ। कती भाजी भाजदी आई हूँ। 9:30 बजे आ गई थी मैं आड़े। बहुत मेहनत का काम करके आई हूँ। के बेरा तन्ने। मेहनत तो करे। मेरी फ्रेंड्स मिल गई मन्ने, एंड उनको मिलते ही मैं इसे भूल गई हूँ। बाय रौनक, हू आर यू? रोवे ना बेटी, रोवे ना, रोवे ना। आ जा तो पाछे बताऊँगी हू आई एम। और यो देखो इनके कमरे का हाल। रौनक, थोड़ी सफाई करा करो। मेरी तबीयत खराब थी। ओ बेबे। फिर ठीक सै। ओ, मैं भूल गई थी। कैसे हो आप? ठीक हो? ठीक तो हो? हाँ। और इन दोनों खाती मैं कुछ लेके आई हूँ। आपने तो बेरा है के लेके आई हूँ, इब इनते दे दूँ। Let's see how will they react. घणी गंदी है। हैव योर गिफ्ट्स। ओपन करो इसे। क्या के गिफ्ट में बाकी है? हमारे तो मिले। क्या लेके आई? यार, मैं खोल दूँगी इसने। खोल लो जिन गिफ्ट्स में। नहीं, पैकिंग खराब हो जाएगी बेचारी की। पैकिंग तो होनी है। पैकिंग पुकिंग ना देखे, ये तो खोल दे। मैं कर दूँगी। ये रुक, इसने भी आण दे आड़े से स्टेज पे। एक साथ। बर्थडे, बर्थडे। एक साथ खोलना है। कचरा ना फैलाओ, बेचारी रौनक दुखी हो जाएगी। कोई ना, ठुआ के भेजूँगी। ओ माय गॉड। भाई, फिर तो मेरा भी बहुत दिखा तो दे। लो। वाओ। ओ भाई। यार। खोल एक बार इसने। कैसी खुशी हुई आपको? मैं है ना, मैं 9:30 बजे आ गई थी, जस्ट इसके उसमें उड़े बैठी थी मैं। I am busy. हैं? I am busy. I am busy. ये देखो। अच्छा लगे यार। बढ़िया है। थैंक यू। मैंने 19 के बर्थडे के गिफ्ट भी ना दिए थे तो। हम कुछ नहीं लाए। और मेरे ती है। ना, मेरा बर्थडे आया कोनी। हाय, मेरा बर्थडे भी तो था, मेरे ती भी ना दिया गया। मैंने तेरे से दे दिया बर्थडे गिफ्ट। के दिया बेबे? देख यार, बर्थडे पे दी और चीज सेम ही हो जाते ना। के दिया बेबे, न्यू बता, पूछिए। मैं है ना। मैं है ना अपना ये पर्स लेके आई थी और इसके साथ इसका भी पर्स लेके आई थी। हाय, मानू ये उसका दिया तो कुछ था। नहीं। अरे यार, मजाक भी ना कर सकती के? एहे, इसे भद्दे मजाक दी। ना, करने पड़ते हैं। मैंने ना इससे दिया, ना इससे दिया। कोई नहीं, मेरी बारी आई। कोई नहीं, मेरी बारी आई। कोई नहीं, मेरी बारी आई। ला, हमारी पॉलीथीन पकड़ा। चलो, ठीक है, इब डालो इन्हें, फिर चलांगे। कित जाण का प्लान है थारा? MDU। MDU। MDU के कहाँ गया पा? अरे ये देखो, शुभम न्यू कहे तो मेरे ते गले ना मिली। आई, मैं इन सब में छोटी हूँ। नीचे हो। बस हाइट हाइट में। नीचे, नीचे। और वो सारा में बड्डी, हाँ। सारा में छोटी मैं हूँ। Oh my God. हाँ, फिर तीसरे पे मैं। इतनी काली मसंडी क्यों दिखा रही है बेबे हवा ने? या है MDU और याड़े हांडण आए हैं आज। पानी पूनी पीना हो तो पी सको हो। देखिए ना, कदे चक्कर आ जा, पानी पी ले। ये एक फ्रेंड की और बाट में बैठ गई हैं, बिकॉज हम खड़े थे उड़े, तो वो वाले अंकल बोले कि भाई उड़े मत खड़े हो रास्ते में, और फिर बोले कि बेंच पे बैठ जाओ, तो याड़े बैठ गए। रोज गार्डन में चाल पड़ा है इस ते सही तो। बाकी गाम तो अपणा सारा ए पावेगा। हैं? चलांगे। बैठ जाओ, सरक आ, गोडा दुखे रे। हम कितणे गंदे फ्रेंड्स हां। यो देखो, हम स्कूटी पे। जल्दी, जल्दी। बाय। वे हमने पैदल छोड़ दी। मेरे तो गोडे में दर्द है, मैंने सोची, मगर चालो, कोई बात नहीं। मेरी भी तबीयत खराब हो रही थी। बस, बस। ड्रामे। अपने ड्रामे ये, बस, और कुछ नहीं। रुक जा, थोड़ी बार पहले तो क्या थी? के कहूँ थी? अच्छा, तेरी तबीयत, वो तो कल ठीक नहीं होगी थी के? बड़ा हुई थी। रही थी, दिक्कत है। ओ, कोई नहीं। गलत कर दी थी मैंने। ईब हमने सोची है कि एमडीयू की लाइब्रेरी में जावां हाँ। और रौनक का बहुत दिन तै मतलब मन था कि यार लाइब्रेरी देखां एमडीयू की। मैंने एमडीयू की लाइब्रेरी देखनी थी। यो पार्किंग जोन है और फिलहाल अपनी फ्रेंड ने कर दी है अपनी स्कूटी पार्क। कितनी देर में आऊंगी? मैं पैदल है यार। मैं तो पैदल है। चलो ना, देखना जल्दी। अरे, खू जा म्हारे। हाँ, खू जा, बालक से खू जा। मैं तो खू जां भी। तेरी तो माया न्यारी है, तू खूवेगी। Yes. अभी लेके जाए। अरे यो देखो, या एक मूर्ति बैठी है और इस मूर्ति, एक खड़ी हुई मूर्ति ने है नरे फोटो उतरवाए हैं। या कति सेटिस्फाइड ए नहीं होती मतलब, खींच दे, एक बार खींच दे, एक बार खींच दे, इसने कोई इंटरेस्ट नहीं है, बेचारी सूधी सै। ओ माय गॉड। और ये लेकर आई है खाण का कि मैं जल्दी ए बन गया, बाकी तो। हाँ, बेबे, न्यू बोला कि मैगी में टाइम लग गया। तन्ने भी मैगी ए पाई थी खाण तई। मेरे को मैगी ही खानी थी। अच्छा बना लियो, पहले खा लो। खा ले शुभम, ना खा। हमारी फ्रेंडां की डिमांड पे हम जावां हाँ रोज गार्डन में। लो भाई, धमाका। तेरा जी, कलजा कुलजा बाहर तो नहीं आया ना? बता दिए, कदे आ गया हो। फोन बेचारा ठीक सै? जमा ओके। और क्या है, इसको क्या? इब हम, अरे, जावां। मेरा तो वो बड़ा है यार। बेबे, जब बे तो काल जाना है ना तेरा, तू सारी ए बाहर आणी थी। इब हम रोज गार्डन में जावां हाँ, और है ना, पायां की कती बैंड बाज ली है, बिकॉज इतनी हांड ली हूँ, बस पूछो ए ना। तेरी रौनक का तो कुछ होया ही नहीं होगा। और क्या, मेरा क्या होता बता? हाँ, हाँ, तेरा फाटे क्या होता? बड़े अरे नहीं ना, कोई मतलब नहीं, नू चाल रही है सीधी सीधी आगे। भाई कुछ एंजॉयमेंट वगैरह भी होया है। और क्या, मैं काम धंधा नहीं है। मुंह उठा के एक जगह मुंह उठा लेंगी और उड़े जाकर रुकेंगी। पिछली बार की ढाल है यो, जो हम पिछली बार भी आड़े थे, नू कूद के आए थे ना, यो ओटड़ा सा, इस पे इनकी बारी भी परंपरा नहीं तोड़ सकते। ओटड़ा कूद के आए। ओटड़ा कूद के आए, इनने देखना था, ओ यार, इबकी बार तो कितने सुंदर सुंदर यार रोज हैं। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। म्हारी कॉपी करे हैं और भी। ओटड़े कूद कूद आवे हैं। ओ, कितने सुंदर हैं। व्हाट इज़ दिस? वाह, कित गई? याड़े के है ना भाई, हम कूदे ना, आधा देश जितने भी बालक दिखे हैं ना ये एमडीयू के, सारे नुए कूद कूद आए हैं, मतलब हद होगी। हद होगी रौनक। म्हारी कॉपी। हम तो सोचां थे, म्हारे ऊपर हंस तो नहीं गए। अरे ये म्हारी कॉपी करके। हाय, देखो कितने सुंदर हैं बाकी तो। बथेरा रोज गार्डन देख लिया, चलो। बथेरा रोज गार्डन देख लिया। अरे यार, कितनी कैसा लगा? चले जाओ। किसा लगा थमने रोज गार्डन? वाहियात। वाहियात। और इतने सुंदर फ्लावर्स, ओ माय गॉड, इतनी हो रहा था। ना, बढ़िया है, बढ़िया। ये, अरे यार, वाहियात हो गया। किते भी चले जाओ, ये फ्लावर ही पावेंगे, चलो। हाँ, सारे फ्लावर्स हैं। इन्ने है ना, जब का नू हो रहा है, ईब इतना बज गया, ईब इतना बज गया, जाणा है घरां, जाणा है घरां, बेरा नी क्यूकर हैं। ओहो, रौनक की तै घणी लांबी लांबी टांग है। यार, जब ए कूद जाए। कर गई काम। आ जा बेबे, आ जा। ओए, भी कूद गी, चलो। स्कूल में करे होंगे काम थमने? ना, ना। कदे नहीं करे। हमारे स्कूल में डोली ए ना थी। डोले थे, डोले। रोज गार्डन की परंपरा शुरू कर दी है। हाँ। देख बेबे, के खाओगी? मैं तो पूछूं, पता नहीं खाऊंगी। हमने तो पास्ता। हाँ यार, पास्ता भी ठीक है। यार, व्हाइट वाला टेस्ट ना करा, मिक्स भी खा लिया, रेड भी खा लिया। मैं तो थारे वाली देख रही हूँ। अगर व्हाइट वाला शुरू में खाया और अच्छा ना लगे तो। ईब हमने पास्ता ऑर्डर करा है और कोल्ड कॉफी। इन भूखड़ां ने देखो भाई, एकले एकले खाण लाग रहे हैं। गरम है, बस ना तो खा ली। एक या कॉफी लवर। इब इनकी लास्ट मोमेंट है। ओ माय गॉड। इब रौनक जा रही है ऊपर बैग लेण, इनके बैग लेकर आवे, फिर इन्हें बैग लेकर ताह देंगे। हैं? अरे मजाक करूँ, कहने का मतलब है भेज देवांगे, राजी खुशी भेज देवांगे। न्यू कहूँ थी मैं, थमने गलत सोची, समझी? शुभम, के कहिए मने, बताइए। किसा लग्या बाकी नू बताओ आज का दिन, हाउ वाज़ द डे? कैसा था आज का दिन, ये बताओ ना जरा। शब्द नहीं है हमारे पास। शब्द नहीं है, कुछ शब्द लेके आओ और बताओ। One of bestest day of life. फिर इब कद आओगी वापस? पहला घरां तो जाण दे। वापस की भी पूछ लूँ, बताओ। घर क्या चल रही? घर क्या की चाल लगी? कुछ नहीं, कह दिए लत्ते लेण आओगा और कह दे लत्ते लेगा। हाँ, वो आ गई मैडम। एक ही बैग ला रहे थे? हाँ, दो है। मेरा गिफ्ट डाल दिया? इसका मैं होगा। आई, घाल लिया के? अच्छा। हाय राम रे। एक अंडर हो रहा है, कभी मैंने करना है। ना है, वा बात कोन्या है, इतनी मेहनत लेके आई मैं, तो इन धोरे ही जाना चाहिए। वो क्यों रे आगे तो? एक काम करो, एक थम रख लो, एक हम रख ए है, थम थारे घर अलग अलग सैं, बोलियो। फिर थाम हम के? हम और बनवा ले आएं। मैं चली बाबुल के घर। जूकर भी गाणा होया है, वो ही कर लो भाई, हमने आया नहीं। सोचा था हमने 2-4 सेकंड, जूकर भी गाणा है। लाया था बड़ा टाइम, पर होया नहीं कुछ। फिर समझ नहीं आया क्यूकर है री। ईब इन्हें छोड़ का आवां हाँ। इन्हें बिठा का आवांगे कुंडू वाली बस में। इनकी बस का करां हाँ वेट। कोड़ बर आवेगी थारी बस? तुम्हें पता, तुम्हारा शहर। 3 बजे, के बेरा हमने तो, जणु 3 बजे आंदी हो। तू कद आवेगी हमने मिलण? तने मिलण थारे कॉलेज में कोई फंक्शन होगा जब देख। मेरा कॉलेज। मैं भी थारे कॉलेज में ही आऊंगी। म्हारा कॉलेज का काम कोनी। मैं थारे कॉलेज में एंट्री मार सकूँ मतलब? बस फिर अपना आई कार्ड पहन के थारे कॉलेज में आऊंगी। और आई कार्ड म्हारे ना देखते। फिर तो ठीक है। हम ए ना पहनते। उसके बाद उन्हें छोड़ के मैं भी अपना ऑटो में बैठ के और घर की तरफ चल दी थी। और आज का दिन बहुत अच्छा था, बहुत स्पेशल था। भाई मैं आ गई हूँ घरां, और इसी के साथ मैं इस व्लॉग ने एंड करूँ हूँ। टाटा, बाय बाय। बढ़िया लग्या हो तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो।